Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы. Студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Элькун Данъян пул выль туспуктэмъёсын воштӥськоз. Отчы пыртэмын луоз Алнаш черкогуртысь «Берёзка» нылпи садлэн коллективез. Ижкарын ичи лыдъем калыкъёслэн Росси форумзы усьтӥськиз. Ужрадэ ньыль улосъёсысь выжы калыкъёс пырисько. Гончаръёслэн вашкала ужан амалъёссы туннэ нуналэ берыктӥськозы. Со борды Эгра ёросысь Сэп гуртын басьтӥськизы. Табере радызъя. Дышетон но тазалыкез юнматон учреждениосын пиналъёсты выль сямен сюдозы. Удмуртия со сюдонэз эскеронъя федерал центрен огкыл тупатӥзы. Сюдон рацион табере мукет сямен кылдытӥськоз, одно ик асьме улосын поттэм, будэтэм продукцилэсь витаминъёсын узырмытыса. Со тазалыкез чакласа улыны сямез юнматоз гинэ, шуиз элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Анастасия Муталенко. Сиён-юонъя ӵектосъёс сётоз диетология центр но. Со туннэ «Эм-профилактика» элькун центр улсын усьтӥськиз. Татын табере ӧнерчиосты но дышетозы. 2020-тӥ арын Удмуртиысь 93 егит семьяос улон интыя югдурзэс кун программа чотын тупатозы. Со понна элькунлы федерал бюджетысь 31 миллион манет сётозы. Эшшо 30 миллион манет Удмуртия висъялоз, иворто Удмуртиысь лэсьтӥськонъя министерстволэн пресс-службаез. «Жильё и городская среда» йӧскалык ӵектослэн кун программаяз пыриськыны быгато 36 арес тырмымтэ егит кузпалъёс. Со сяна, семья улон интылы кулэяськисьёс пӧлы пыртэмын луыны кулэ. 2019-тӥ арын 74 егит семьяослы юрттэт чакламын. Туннэ нуналлы 64-ез улон инты басьтӥзы ини. Удмуртиысь школьникъёс информатика ЕГЭ-ез эскерон вылысь компьютеръёсты уже кутыса сётозы. Апробация 30-тӥ коньывуонэ ортчоз. Со сярысь Дышетонъя но наукая элькун министерство ивортэ. Экзаменэ 800 пала выпускникъёс пыриськозы. Соос дышетскон ар пумын информатика тодон-валанъёссэс ЕГЭ-ын эскерозы. Эскерон экзаменын сямен ик дунъет сётэмын луоз огъя ужез радъянлы но компьютерен шонер кутыны быгатэмзылы. Нош компьютеръёсты уже кутыса, экзаменъёсты ар ортчыса гинэ сётъяны кутскозы. 4-тӥ шуркынмонлы, Удмурт шаерлэн кунлык басьтэм нуналэзлы, Элькун Данъян пул выль туспуктэмъёсын воштӥськоз. Отчы пыртэмын луоз Алнаш черкогуртысь «Берёзка» нылпи садлэн коллективез но. Мар понна сыӵе дан, таяз ӝытонамы. Куноосты пумитаны «Берёзка» нылпи садысь покчиос котьку но дасесь. Соос доры ӵем вуыло, вань мае учкыны. Нош пиналъёслы вань мае возьматыны. Нылпи садын ӟуч но удмурт лулчеберетэз азинто. Туэ басьтӥськизы «Зарни бугор» программа борды. Со милемлы со маин тунсыко, мыным туж тунсыко потэ. Со вуж вунэтэм шудонъёс, потешкаос вунэтэм, бабушкаослэсь юалляськыса ветлӥськом, со сыӵе мыным но аслым тунсыко потэ. Тани ми али лэсьтӥмы лэпбук, анай-атайёслэн туж бадӟым юрттэмзыя лэсьтӥмы лэпбук ӵушкон сюрес кузя. «Берёзкаын» ӟеч радъямын ватсаса тодон-валан сётон ӧр но. Та уж борды соос Алнашын нырысетӥосыз пӧлын басьтӥськизы. Уж бере нокытчы дыртоно ӧвӧл ни, татын ик соосыз кырӟаны, эктыны дышето, суредаськыны, тупен шудыны, математикаез тодыны. Тунсыко математика кружоке тужгес но трос нылпи ветлэ. Дьенешлэн блокъёсыз шудон кылем арысен кутскиз. Выль технологиос, туала амалъёс пиналлы азинскыны сюрес усьто. Туала методъёсыз кутылыса, нылпиосмылэн занятиосы мукет сямен кутӥсько, мыно, радъясько. И нылпиос но туж шумпотыса басьтӥсько, мылзы потыса, валаса шудо. Соослэн требование, шуод-а мар-а ни, туала улонын сыӵе, нылпиос — зацифрованный мир, шуиськом ини, и соин нылпиослы со одно кутоно кадь йӧтӥськом амалъёсты. Кемалась ик ӧвӧл бадӟым пиналъёслэн группаязы «Доступная среда» программая вожъяськымон оборудование басьтӥзы. Песокен ведь урамын гинэ ик шудӥськом вал, а али уже группаын можно шудыны. Именно на развитие мелкой моторики со туж юрттэ. Туала вакыт дышетон ужъюрт шара ужаны кулэ. Соин ик «Берёзка» нылпи садын бадӟым саклык висъяське анай-атайёсын валче ужлы. Огкыл шедьтыны «Компетентный родитель» программазы усьтэмын. Быгато анай-атаен вераськыны, кыл шедьтыны, котькуд юанлы валэктон сётыны быгато, вазисько, ӵошен ужасько. Милям садикме мон. Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Туэ кышкыттэмлыко но ӟечлыко сюресъёс йӧскалык ӵектосэз быдэстонъя элькунмы 10 усто улосвылъёс пӧлы пыртэмын. Лыдэ басьтэмын ужъёслэн быдэстэм дырзы, ӟечлыкез, эскеронэз радъян. Со сярысь вераз элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов сюрес лэсьтӥсьёслэн ӧнер нуналзылы сӥзем сӥё-дано ужрадын. Вуоно арын ӵектосъя 80 иськемлэсь трос элькун сюресъёс тупатӥськозы. В рамках национального проекта «Безопасные качественные дороги» будут установлены светофорные объекты, освещение на дорогах, будут приобретаться комплексы автоматической фото-видеофиксации. Кызьы шуиз Ярослав Семёнов, элькунамы кышкыттэмлыко но ӟечлыко сюресъёс ӵектос сяна, сюрес лэсьтонъя эшшо куинь проектъёс улонэ пыӵало. Озьы улосвыл коньдэт чотын вуоно арын гуртъёсысь ог 25 иськем сюресъёсты тупатозы. 2020-тӥ арын планэ пыртэмын эшшо 19 объектъёс, огъя 100 иськем сюресъёс. Ижкарын «Сделано в Удмуртии» форум улсын шаерысьтымы но Белоруссиысь ужбергатӥсьёс ӵош ужан сярысь луонлыкъёсты эскерыса потӥзы. Берло куинь ар ӵоже шаерысьтымы отчы вузъёсты ыстонлэн быдӟалаез 43 процентлы йылӥз. 2020-тӥ арын Удмуртиысь делегация Белоруссие вуылыны чакла. Озьы ик тупан кылъёс юнматэмын: одӥгез тракторъёслы двигательёс дасян ласянь, мукетыз стоматологи производствоен герӟаськемын. Белоруссиысь делегациен ӵош Удмуртие вуэмын милям ужъюлтошъёсмы, Брестысь «Лагуна» телекомпаниын ужасьёс. Милям кивалтӥсьёсмы соосын экскурсия ортчытӥзы. Ижкаре вуэмзылэн мугзы — шаерэнымы матэгес тодматскыны. Мы хотели бы обмениваться информацией о туризме, о торговле, просто чтобы мы больше узнали об Ижевске, об Удмуртии, и ваши жители больше узнали о Белоруссии. Брестысь журналистъёс ӵектӥзы элькунъёсмы сярысь роликъёсын вошъяськыны. Соослэн верамзыя, Удмуртия сярысь Белоруссиын тросэз уг тодо, асьсэос но интернетысь лыдӟыса гинэ рос-прос тодматским, шуо. Вераны кулэ, доразы бертыса Белоруссиысь куноос удмурт шаермы сярысь программа дасялозы. Ижкарын ичи лыдъем калыкъёслэн Росси форумзы усьтӥськиз. Со укмысэтӥзэ радъяське, нош шаерамы нырысьсэ. Ужрадэ пӧртэм улосъёсысь выжы калыкъёс пырисько: Севастополь, Калининград, Иркутск, Казань, Уфа каръёсысь. Мар огазея ичи лыдъем калыкъёсты но мар сюлмаськытэ, тодӥз Вероника Ваулина. Более 130 сегодня национальностей в дружбе и согласии проживают на территории нашей небольшой республики. Бесерманъёс — быдэс дуннеысь ичи лыдъем калыкъёс пӧлын. Берпуметӥ лыдъян-гожъянъя шаерамы 2200 котыр бесерманъёс уло. Элькунын соосты палэнэ уг кельто, юрттэт висъяське. Туэ, кылсярысь, бесерман калыклэн культура центръёслы 200 сюрс манет сётӥзы. Балезино ёросысь Юнда гуртлы но уксё вуиз. Отысь центрлэн кивалтӥсез Надежда Сидорова шумпотэ: выльдӥськи сценазы, костюмъёссы, крезьгуро инструментъёссы. Сюлмаськытэ мукетыз: бесерман кылэз улӟытон но азинтон ужпум. Туж трос юанъёс, кыӵе, мар тӥ сыӵе калык, кудӥзлэн аслаз кылыз но ӧвӧл шуыса. Тӥни со туж зӧк проблема, мынам со юн комментариос но гожъяло ке, до того потэ вӧсь аслам калыке понна, соин ик милям тани та кылмы понна юн ужано. Вань милям кылмы, вал, луоз. Кыллэн ышемез — одӥгез валтӥсь эскерем ужпум та форумын. Иркутск улосын кык выжы калыкъёс ичи лыдъем шуыса лыдъясько: со эвенк но тофалар. Эвенкъёс али 1200 котыр, тофаларъёс нош быдэс дуннеын 700 мында гинэ, шуэ Евгения Гомбоева, Иркутск улосысь эвенк. Форум ог-огзылэсь дышетскыны, адӟем карыны но тодматскыны пӧртэм выжы калыкъёсын луонлык сётэ. Мы нашли даже что-то схожее, да, с удмуртскими обычаями, вот, например, с эвенкийской, с удмуртской, но в то же время же наши культуры разные, да, и вот мы такие яркие камушки вот в этом, в ожерелье, так скажем, красиво нашей многонациональной страны. Поэтому очень важно, конечно, чтобы мы сохраняли и передавали следующим поколениям вот наши традиции. Ичи лыдъем калыкъёслэн Росси форумзы укмысэтӥзэ ортче, нырысьсэ шаерамы. Та выллем площадкаос одно ик луыны кулэ, малы ке шуоно, котькуд калыклэн вань аслаз юанъёсыз, кудъёссэ ке только огазеяськыса быдэстыны луоно кадь. Туннэ тань Государственной Думаысь депутатъёс татын, республиканской власть татын, муниципальной кивалтӥсьёс татчы лыктэмын, кинлэсь, ну, мон малпамъя, зависеть каре, кинлэн вань луонлыкез. Форум кык нунал ужалоз. Со дыр ӵоже котырес ӝӧкъёс, мастер-классъёс, экскурсиос, калык творчествоя фестиваль ортчозы. Куноос йӧскалык сиён-юонъёсты но веръялозы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Михаил Калашниковлы 100 ар тырмонэзлы сӥзьыса Россибанк кык манетъем синпель монета поттӥз. Со 925 номеро азвесьлэсь дуремын. Монета «Россиысь дано адямиос» серие пыртэмын, огпалаз Россилэн куншетэз, мукет палаз конструкторлэн туспуктэмез возьматэмын. Вераны кулэ, та кыкетӥез монета, кытын асьме улосчиосмы возьматэмын, нырысетӥез Пётр Чайковскийлы сӥземын. Вашкала киуж паськыт улӟоз Эгра ёросысь Сэп гуртын. Татын ортчем дауръёсын улэм гончаръёслэсь ужан амалъёссэс туннэ нуналэ берыктыны малпало. Конечно, а кызьы, мон ведь ӧй лыдъя, кӧня ӧз пӧрмы. Например, ну, 10-ысь кыкез, куинез нырысь ӧз пӧрмы вал. Всё как у нормальных людей в процессе работы. Сэпысь зарни киё кибашлызы — Андрей Лекомцев. Табере горд сюйлэсь кыӵе ке арбери лэсьтыны солы ог кык минут кулэ. Киыз воляз ни. Кутскон сётэмын вал «Луло сюй» проектэн. Ми тодӥм, что асьмелэн одӥг заброшенный деревняысь вал, оказывается, гончармы. Кулябин Никандр Игнатьевич, со выре вылэм горд сюен. И Игра район кузя ветлэ вылэм валэн вузаськыса тань горд сюй изделиоссэ. Кулябинзылэсь горд сюй басьтон интыоссэ но шедьтӥзы, гутьыос али но кылемын на, пе. Котьмаин тунсыкъяськемзы одӥг интыын пукыны чидамтэзы мукетыз «Двор гончара» ӵектос дорозь вуттӥз. Сое ини эскеронъёссэс лыдэ басьтыса дасязы, вормизы, грант утӥзы. Азьвыл дыръя кызьы, этот, куасьто вал со. Именно тани лэсьтӥськод сюйлэсь но кытын куасьто, кыӵе гуръёс вал. Вот ми сое как исследовательский но уж нуимы. Али гур пуктон выро, вылзэ лэсьтӥмы, толон ветлӥмы Ӝуй дуре тоже, нылъёсын нылы. Нош али горд сюен ужасьсылы гур пукто. Чапак отын вашкала амалъёсъя киужъёс куасьмозы. Нош со тужгес но шугез, уг ваты Андрей Лекомцев. Уго чебер лэсьтэм арбери пӧлысь туж ичиез куасьмыкуз уг пилиськы, уг тышка. Гончарзылэн азбарез матысь дыре дась луыны кулэ ни, соку ик мылкыд карисьёсты но доразы ӧтёзы. Проектын вормемзылы луыса, сэпъёс куать гончарный круг басьтыны быгатӥзы. Табере луонлыкъёссы но паськытгес луозы. Раньше вот в таких сосудах делали домашнее пиво. Кин тодэ, оло, дышетскисьёс дышетӥсьсы Андрей Лекомцев сямен ик фестивальёсын вормыны быгатӥсь киужъёс но лэсьтозы. Таиз корчага «Турсувенир» Россия вожвылъяськонлэн финалаз потӥз. Сэпъёс посудаез буш ӧз келялэ, сурен тырмытӥзы, бордаз вашкала юонлэсь рецептсэ ватсазы. Матысь дыре ини конкурсъя йылпумъянъёс тодмо луозы. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс». Та вал берпуметӥ ивортонмы. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.